Ha wot zamo da kwande hwa yɛ. Okay. Ma yi no, lo nsang. Yi jwong ji jot bating. Wo batu masɛ. Me pyɛ matɛ. Yi ji bɛk mandi pyɛ mavɔk betang wɛ. Go go. Yi ji ha lɛm Berom mot. E pyɛ beda ba nɔngɔ diɛ. Yi yɛ rɔ se vɔk. Doro nɔngɔ ni yɛ doro par diɛ de pel mot. De beda wɔk ni kui. Ko se cha. Ku goro mati tɛgwɛ. Ba si ku goto won beda ba tɛgwɛ de be se be jang mɛ. Be ba ma si bɛk mɛ. Da tɛma lɛm vel. Ururum. Uriye, uriyel. Ku pɛlɛ mo ha singa. Wi go wa nunga wot rɔ sera wɛ. Duru sɛ ro home pyɛ. Dini ra da ni tena wot. Duru sɛ pyɛ yi sɛlɛ hot. Ka ha bor ka vea. Ku beda ba ta wot nerat. I hɛ wura sera yurung. Uni ba. Fɛl wum ba. I ji pɔlɔ ba. Wula wura sera. I ji wum man. Sɛl Berom. Duru sɛ wule mɛ yɛlɛ yurung. So gogo wa nunga, a wun ba pɛlɛ gwi mo ku gwi ma diot. Da beda nɔng be vel re yel. Dur sa ru ki tiam. Dur pol tiam. Yɛlɛ miro mo nɔng ti ma du. Ko to pel gwe tyɔng a. To pel we hera karin pel we do e du Berom hayang me. Ma pɛlɛ ba yingat. Pɛlɛ mo hane. Kere pela no duru si rame. Ko ya hemo he pɛlɛ. Yaga gwi gwining da bere wori je iba beda ba nɔng ne re si gwɔm ru se wori chichi. Haro hare ma bere wori mu. Duru ha he. Chi gwɔm Nzem Berom mu. Nzem Berom. Tik bede, akwai tare ta wani shot da ba makaranta ke yi da Berom a din Nzem ta wahani, sai da kana top za mu da cin biki. Amma na ka top. A din Nzem da ke ta.